O Zarma ya hanam kamba no wala Zarma ya hanam no? Hanam manci ka tuuri fo no kaŋ a ga daaru no, hala, hala, hala manti moso. A gonda gaabi ma du tuuri kaŋ kambey kaŋ ga fun a ga ga ba ka to hanam. Koyne, subu no, amma tuuri no. Ifo ka ci subu no, tuuri no? Nga ga ci subu no, amma a ga yeesa, a ga yeesa, a ga yeesa, sanda a ga gay, a si bu, nga wo jawo si a wi. To, hanamo din, nga no i ne Zarma wo, sanda hanam kamba no, za ni na Zarma hã, baabo, kaayo, da cat, hala araŋ ga to kaayi taaci, araŋ ma jaŋ ka te boroyaŋ kaŋ fun care ga. Sanda wo-din no ga cabe kaŋ Zarma wo windi folloŋ no kaŋ ba. Wo-din ka ci maana. Hanamo din, ay ga miila ni ga hanam bay day. To, ya say no. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Ni go du boŋ haway hindiri do haray? Ni ga ba ma bay ni hindiro ma'ana? Wala ni ga ba ma waani hindiri feeriyaŋ wala fassara? To, furo Sheikh Mustapha Haidara YouTube accounto ra, nango kaŋ a goono ga hindiri fondizey taŋ Zarma ciina ga. Sheikh Mustapha Haidara alfaga no kaŋ Irkoy no hindiri feeriyaŋ beeray. Ni ma naanu subscribe wala abonné, gaa no alwaati kulu kaŋ a na fondize tajiyaŋ daŋ, ni ga di a. Yaadin a gonda WhatsApp nda TikTok account.